Náayo'ob ti' k'óoben. U k'óoben in chiiche' ku tsikbaltik jejeláas kuxtalilo'ob, náayilo'ob ku toj óoltik kuxtal. U yóoxp'éel chak tuunicho'ob ku léembal bey sojol t'aano'obe'. Ti' le k'óobeno', u ta'anil u k'áak' ku luk'sik u yaajil k'ab. U tuunichilo'obe' ku tséentik wi'ijilo'ob. K'áak' ku léembal aktáan k'áak'e', miise' ku yichkíil, yaan máax ku taal u tsikbalt u náay. Ti' le k'óobeno', u ta'anil k'áak'e' ku ts'akik tak u yaajil chan peek'. Le k'iin mina'an ja'e' tu túunil ja' u k'óobene' suuk u yantali', yaan janal, yaan ixi'im. U jáabal u si'e' tu bin u jáawal in wi'ijil. Ti' bin in na'atik, u k'óoben in chiiche' ku ts'akik u yaajil in wóol, ku ts'akik in yaajilo'ob.